In scrîjâdje, une écriture. Lès scrîjâdjes sont mwés. Les écritures sont mauvaises. L'escume, de l'écume. L'escume dèl mér, l'écume de la mer. Ène èscumerèsse, un écumoire. Dji m' chève d'ène èscumerèsse, je me sers d'un écumoire. In spirou, un écureuil. In spirou èst dins l'âbe, un écureuil est dans l'arbre. In r'mue-mwin.nâdje, une effervescence. Qué r'mue-mwin.nâdje dins ç' môjo-là ! Quelle effervescence dans cette maison-là ! In rôsî sauvâdje, un églantier. I gn-a dès rôsîs sauvâdjes dins l' bos. Il y a des églantiers dans le bois. Ène èglîje, une église. L'èglîje èst au mitan du vilâdje. L'église est au milieu du village. In braquèt, une grande scie. Dji côpe èl bos avou m' braquèt. Je coupe le bois avec ma grande scie. Ène soye, une scie. Dji côpe èl plantche avou m' soye. Je coupe la planche avec ma scie. In-alondon, un élan. Èl coureû prind s'n-alondon. Le coureur prend son élan.